एक तीर एक कमान। सभी आदिवासी एक समान। एक तीर एक कमान। सभी आदिवासी एक समान। जय विश्व आदिवासी दिवस। जय आदिवासी दिवस। जको कुँड़ुख़ारिन, गोट्टे इंडिया ती अजगो इजगो ती बरचका रअदर, ओर्मारिन एन ई आदिवासी दिवस समारोह नू परिछादन। सबसे पहले एन ओन्टा वीडियो एदआ बेद्दन, आद विश्व आदिवासी दिवस ही बारे नू रई। अपने गठन के 50वें वर्ष बाद संयुक्त राष्ट्र संघ ने यह महसूस किया कि 21वीं सदी में भी विश्व के विभिन्न देशों में निवासरत जनजातीय आदिवासी समाज अपनी उपेक्षा, गरीबी, अशिक्षा, स्वास्थ्य सुविधा का अभाव, बेरोजगारी एवं बंधुआ मजदूर जैसे समस्याओं से पीड़ित हैं। जनजातीय समाज के उक्त समस्याओं के निराकरण हेतु विश्व के ध्यानाकर्षण के लिए वर्ष 1994 में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा द्वारा प्रति वर्ष 9 अगस्त को International Day of the World's Indigenous Peoples, विश्व आदिवासी दिवस मनाने का फैसला किया गया। तत्पश्चात पूरे विश्व अर्थात अमेरिकी महाद्वीप, अफ्रीकी महाद्वीप तथा एशिया महाद्वीप के आदिवासी बाहुल्य देशों में 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस बड़े जोर शोर से मनाया जाता है। निकोल तिर्की और उनके साथियों ने मांदर की ताल पर थोड़ा थिरकते हुए गीत प्रस्तुत किया। रविकांत भगत सिंह रांची ती रअदस, आसिन प्रोग्राम पेश नना गे मेख़दन। धरम करम नना जियन बछाबआ, धरम करम नना कयन बछाबआ। धरम करम नना जियन बछाबआ, धरम करम नना कयन बछाबआ, मला होले भैया। कुंदुल जिया चैन कालो। झारखंड रत्न सेवा अवार्ड से अलंकृत श्री रविकांत भगत जी ने लोगों का मन मोह लिया। जिया पछतारते रही कालो। उर्बायुन सेवा नना जियन बछाबआ, धर्मेसिन सेवा नना कयन बछाबआ। उर्बायुन सेवा नना जियन बछाबआ, धर्मेसिन सेवा नना कयन बछाबआ, मला होले भैया। उंदुल जिया चैन कालो। केरका बेड़ा मला किर्रो, जिया पछतारते रही कालो। केरका बेड़ा मला किर्रो, जिया पछतारते रही कालो। बीड़ी अरगा लगी अरा पुत्ती काली। श्रीमती रीता सिसिला बेक रांची से कविता पेश करते। इन्ना ता उल्ला नेला मनी काली। बीड़ी अरगी अरा पुत्ती काली। इन्ना ता उल्ला नेला मनी काली। इन्ना ता नलखन मुंजआ पोलकन, नेला ननोन बाचकन, पहें नेला ता उल्ला इन्ना मंजा केरा। बीड़ी अरगिया अरा पुत्तिया, इन्ना ता उल्ला नेला मंजा केरा। मेतस खांडियस, एन्देरगे महरा बासन खंडकय, एन्देरगे महरा बासन खंडकय? गाय मला मिनी अंगे बासन खंडकन, गाय मला मिनी अंगे बासन खंडकन। एन्देरगे गाय मल मिंदी, एन्देरगे गाय मल मिंदी? घासी मला ख़क्खरी अंगे मल मेनेन, घासी मला ख़क्खरी अंगे मल मेनेन। एन्देरगे घासी मल ख़क्खरदिन, एन्देरगे घासी मल ख़क्खरदिन? चेंप मला पुई अंगे मल ख़क्खरेन, चेंप मला पुई अंगे मल ख़क्खरेन। एन्देरगे चेंप मल पुईदी, एन्देरगे चेंप मल पुईदी? मुखा मला चीख़ी अंगे मल पुईयेन, मुखा मला चीख़ी अंगे मल पुईयेन। एन्देरगे मुखा मल चीख़दी, एन्देरगे मुखा मल चीख़दी? बैकला लुकी मुखी अंगे मल चीख़ेन, बैकला लुकी मुखी अंगे मल चीख़ेन। सिंगर श्रीमती रेखा उराँव पारंपरिक गीत प्रस्तुत कर रही हैं। चलते समय भरी बे, ए चोतरे डिंडा समय भरी बे। ई समय काला लगियो, दूसरा समय की रोका मा आला रे, दूसरा समय की रोका माल। रयो यना दना की पापा। रस आर पाकी रो, डिंडा मै माला की। मै कानन सोचाला, आगे ने रे समय कानन सोचाला। हैरायो समय कालो रसे रासे, हे जिया कालो झाटे पा, हाटे हो जिया कालो झाटे पा। नसा अम्बा ओना, नसा अम्बा ओना रे, आदिवासी आयो एग्नेस अबा तिर्की एजेर आ। नशा मुक्ति और नशा के दुष्परिणाम के संबंध में गीत प्रस्तुत कर रहे हैं कुँड़ुख़ में। एजेर आ। नसा अम्बा ओना, नसा अम्बा ओना रे, आदिवासी आयो आ एजेर आ। नसा अम्बा ओना, नसा अम्बा ओना रे, आदिवासी भैया बहिन एजेर आ। नसा ओना ओना, रोहतास गढ़ डुबरा। नसा ओना ओना, रोहतास गढ़ डुबरा। मला होले आदिवासी समाज हूँ डुबुर ओ एजेर आ। नसा अम्बा ओना, नसा अम्बा ओना रे, आदिवासी आयो अबा एजेर आ। नसा अम्बा ओना, नसा अम्बा ओना रे, आदिवासी भैया बहिन एजेर आ। नसा ओना ओना, एड़पा पली डुबरा। नसा नना नना, एड़पा पली डुबरा। नसा ओना ओना, एड़पा पली डुबरा। नसा नना नना, एड़पा पली डुबरा। मला होले जिया काया डुबुर ओ एजेर आ। नसा अम्बा ओना, नसा अम्बा ओना रे। अयंग ख़ेख़ेल गही पूंप तली, चोन्हा नन्ना अदी गही मोम तली। ख़ेख़ेल ता दुलार उड़ियारना तली, अयंग गही प्यार बढ़रना तली। श्री कुलदीप तिग्गा जी भोपाल से अयंग यानी माँ के सम्मान में कविता प्रस्तुत कर रहे हैं। अयंग गे चोन्हा रई तो पसिंद ननके, मल्ला होले ईद निंग्है निंगा गे अंदाज तली। एकता एकजुट बिना, एकता एकजुट बिना, एकता कमलदीप एकजुट की कोरता बिना, की समाज झारखंड से आदिवासी की एकता और प्रगति पर जोर देते हुए एक प्रेरणादायक बरा भैरो गीत होस नाना, बरा भैरो होस नाना, दौलूरन धरा। तबे खोड़ा पर दोइस गो पोट धरो दाना। बरा भैरो होस नाना, बरा भैरो होस नाना, दौलूरन धरा। तबे खोड़ा पर दोइस गो पोट धरो दाना। तो एंगा उंटा शीर्षक चिचका रई। चिचकादन। अंबिकापुर की प्रोफेसर विश्वासी एक्का हिंदी की कवयित्री है, लेकिन विश्व आदिवासी दिवस में अपना लिखा हुआ कुँड़ुख़ में कविता सुना रही है। आदन। रिकिम रिकिम ही अड़खन इरदन। जम्मा ओन्ना मोख़ना बिच्चका दरा एम्बा। चिच्ची अख़रअर जिया कया उदमारी। चिच्ची बिद्दू पुरखारिन एंग्है जिया बिद्दी। चिच्ची बिद्दू पुरखारिन एंग्है जिया बिद्दी। चिच्ची मल रहचका ती आर ही उज्जना एकासे रहचा होतन। चिच्ची मल रहचका ती आर गही उज्जना एकासे रहचा होतन। एंग्है जिया बई एकअम एकअम उल्ला दव दव खटअर इरतर गरीब गुरबा आलारिन ओन्तुन मोख़तो। एंग्है जिया बई एकअम एकअम उल्ला दव दव खटअर इरतर गरीब गुरबा आलारिन ओन्तुन मोख़तो। इदिम पुरखर सन्नी कुनाएंगे चिन्हा मनो। पुरखर सन्नी कुनाएंगे चिन्हा। विश्व आदिवासी दिवस एन्देरगे, एन्देरगे नाम इन्ना जमो नलख काम नन अम्बत की भुवनेश्वर बाखला जी ने समारोह कुँड़ुख़ में भाषण दिया। मनाबआ लगदत। आज के संदर्भ में जरूरत यूएनओ लेखा अवंदा कोहाँ संस्था एन्देरगे मनाबआ गे कही। उन्दुल उल्ला उइकी रई। गैर आदिवासी आलर ई उल्ला एन्देरगे याद नना, नन्ना ही कोशिश नना, नन और चिहुट होआ लगी। आदिवासी जीवन पद्धति आज के संदर्भ में, इंग्लिश नू in today's contemporary world, why it is required। एक गैर आदिवासी लोग हमारे जीवन पद्धति से क्या विश्व को सहेजने के लिए चिंता कर रहे हैं? नम्है कुँड़ुख़र गे इन्ना इदिन घोखना गही एन्देर जरूरत पड़ारआ लगी। एंग्है अनुसार कुँड़ुख़र हुल्लो परिया ती कम्युनिटी जीवन पद्धति नू उज्जा ओक्का लगियर। आर गही मझी नू कोई जाति प्रथा, वर्ण व्यवस्था मल रहचा। बआ ख़ने नम्है ओन्टा इगालिटेरियन सोसाइटी रहचा। पहें अक्कुन ता बेड़ा नू परिवार दिम खंड खंड मनर की उज्जना बिज्जना मना लगी और नम्है ई कम्युनिटी लाइफ मुजरआ लगी। असन इदी ही जरूरत रई। और अगर रई तो एन्देरगे और एकासे नाम संगे उज्जा ओक्का ओंगोत। कृष्णा उराँव सेरंघातू लोहरदगा से कुँड़ुख़ गीत प्रस्तुत कर रहे हैं। हैं। थोड़े थोड़े आचरना मनैवाना। आजर हरो मनयंता जरैवाना। दिकुरगी यते का जलिना को कच्चा हरो। तो सनक तान लड़ताना सो चनपिता। धन्यवाद। भाई नीलकंता उराँव, आपके लिए हम 2 मिनट समय देते हैं। आप बांग्लादेश से हैं और आप जो कुछ भी 2 मिनट के अंदर रखना चाहते हैं, आप बोल सकते हैं। बेरा तो डूब गेलो, झिंगा फूल फूट गेलो। बेरा तो डूब गेलो, झिंगा फूल फूट गेलो। लाए गादू दादा, लाए गादू दादा, झिंगा फूल खोपा में परबो। लाए गादू दादा, लाए गादू दादा, झिंगा फूल खोपा में परबो। बेरा तो डूब गेलो, झिंगा फूल फूट गेलो। लाए गादू दादा, लाए गादू दादा, झिंगा फूल खोपा में पिनबो। बेरा तो डूब गेलो। सिंगर श्री जेम्स तिग्गा जी कुँड़ुख़ गीत प्रस्तुत करते हुए उराँव लोगों को सतर्क, होशियार और जागरूक बनने के लिए गाना के माध्यम से प्रोत्साहित कर रहे हैं। सालो मैना की गायक मंडली भोपाल से, जोरदार तालियां से। बहुत बहुत धन्यवाद निमा गे, सालो मैना ग्रुप। सालो मैना ग्रुप के बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। रिंकू उराँव जी लातेहार पलामू से अभिनय के साथ गीत प्रस्तुत करते हुए आप देख सकते हैं। धर्म कर्म नना जियन बचाबआ। धर्म कर्म नना कयन बचाबआ। धर्म कर्म नना जियन बचाबआ। धर्म कर्म नना कयन बचाबआ। मला फुले मैया। उनुल जिया चैल कालो। सिरका बेड़ा महंगा किलो, जिया पचतर से रही कालो। सिरका बेड़ा महंगा किलो, जिया पचतर से रही कालो। श्री अरविंद टोप्पो जी गुमला से बांसुरी वादन और गायन के माध्यम से लोगों का खूब मनोरंजन किए। भया बहिनेरा दात दादा खुड़ी कुदाना माके का। आला रे खुड़ी कुदाना माके का। आ, भले है रे, खुड़ी कुदा काले ननर कथन मेने कले बहिन यूरी खै। कविता ही नाम है, नाम आदिवासी। श्रीमती अनूपा सिंघा केरकेट्टा, पश्चिमी बंगाल ती। जंगल, गाँव, शहर, उर्मी अड्डा रअदत। खुला मेरख़ा किय्या सोना ही फसल उपजादत। एंग्है गर्व रई, नाम उराँव आदिवासी हिकदत। नम्है पुरखारिन पूजा नन्दत। आर ही गुस्तेक आशीष नेदत। प्राकृतिक ही परम्परान धरचका रअदत। एंग्है गर्व रई, नाम मूलवासी हिकदत। आदिवासी दिवस नू ओन्टा मन्न इदिदन। मन्न तिम आदिवासी मनआ गे शुरू नन्दन। नम्है भाखा संस्कृति गने जोड़का रअदत। एंग्है गर्व रई, नाम कुँड़ुख़ आदिवासी हिकदत। कलकतिया छोटा साहेब से चीचो पतई निम्बे दस रे बोलो पतई निम्बे दस। कलकतिया छोटा साहेब से चीचो पतई निम्बे दस रे बोलो पतई निम्बे दस। पतई चाजो बारी बंजी पतई ख़क्खरे ई डहरे नू तुन्दे दस ची, ई दस रे डहरे नू तुन्दे दस ची, ई दस। चाड़े सारा बाको, जिया नमा दिल आको, आदे सुखे राजी नम्है ए तेरा लागी को, मला होले तीरो तुका, लो तुको, मला होले तीरो तुका, लो। चाड़े सारा बाको, जिया नमा दिल आको, आदे सुखे राजी नम्है ए तेरा लागी को, मला होले तीरो तुका, लो तुको, मला होले तीरो तुका, लो। अक्कुन गुटी को बीड़ी मला पुतका, बीड़ी रानुम आड़ा सोत बादन हो, बीड़ी रानुम आड़ा सोत बादन। बीड़ी पुत्तो कालो, खमानो कालो को, हाय रे एकासे डहरे ए पोत को, हाय रे एकासे डहरे ए को। अच्छा, सुषमा ना? हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद। एंगा लग्गा लगी सिलास बड़स बरचस केरस। सिलास बड़स गही दिम एथरा लगी मांदर गुट्ठियर नला लगनर। तो आरिन मेख़दन बा। सिलास सुनी। तो ये ईर गे ऑडियो मल बरआ लगी, बहुत बढ़िया प्रोग्राम पेश नना लगनर। ये इदिम हिकदस, ये सिलास बड़स, झारखंड ता टॉप मांदर वादक। और आस गे स्क्रीन नू एरा लगदर, ईर नला बेचा लगनर, डंडी पाड़ा लगी, अदिन सुषमा नाग हिके एंग्है ख्याल ती। सुषमा नाग और जे मांदर अस्सा लगदस, झालर एक अदिन सिलास बड़स हिकदस। तो ईर गे ऑडियो पोल्ला जोड़रआ, ख़सिर वीडियो बरआ लगी। तो थोड़ा सा एक झलक एरा उंगदर की जिंदा दव कार्यक्रम पेश नना बेद्दा लगियर, लेकिन आर गही किसी कारण ती ऑडियो कनेक्ट पोल्ला मना। ढेर बग्गे कुँड़ुख़र इसन ख़ोंड़रकर रहचकर और उर्मी किसिम गही कोहा छोटे सन्नी, नीकिम सर्विस नू कोहा कोहा नलख गुट्ठी नंदर हन और नीकिम डॉक्टर हूँ रअदर, इंजीनियर रअदर और नीकिम खेती बारी हूँ नंदर। उर्मी एकदम व्यस्त समय नू ओथरअर की बरचकर, होरमर गही काम गही इम्पोर्टेंस रई, महत्व रई। और आ बेड़न ओथरअर की नीम इसन नम्है विश्व आदिवासी दिवस समारोह मनाबआ खतरी गे इसन ख़ोंड़रकर। और सबसे बेस दव कत्था गा ईद मंजा का नाम कुँड़ुख़ भाखा नू बग्गे इसन कार्यक्रम पेश नंजकत। उर्मी किसिम के कलाकार रहचकत, डंडी पाड़ियर, बांसुरी हूँ अस्सियर, गिटार हूँ अस्सियर, और मांदर हूँ अस्सियर, मने उर्मी रकम गही वाद्य यंत्र ओन्दरअर की। जक्को भाई बहिनारिन, ओरमारिन तहे दिल ते जिया ती धइन बअदन, भइयोस रअदस भुवनेश्वर बाखलास, आस हूँ दो शब्द हो, उसी, और कार्यक्रम मुंजा ती पहले। बढ़िया प्रोग्राम मंजके, काफी चीज मेना गे काफी अच्छा लगिया। विश्व आदिवासी दिवस अवसर नू काफी चीज नम्है कुँड़ुख़ खोड़हा ती जोड़रअर की काफी आलर बरचका रहचर, काफी बाकी उल्ला गा खाली मोबाइल नू, व्हाट्सएप ग्रूप नू भी कुछ कमेंट गुट्ठी तइय्या कुद्ददत, इय्या तनिक मुधारे गुट्ठी बरअर की बातचीत मंजा, काफी चीज आलर गने जोड़ रखत, जोड़ रओत होले में एन्दरा हूँ आगे, एन्दरा हूँ सोचा उंगदत, चिहुट नना उंगदत, एन्दरा हूँ नना गे। बढ़िया लग्गिया। पुनः जामेरिन विश्व आदिवासी दिवस ही शुभकामना और जामेरिन धइन बअदन। एंगा तरती इन्ना इरोम बअदन। एक तीर एक कमान। सभी आदिवासी एक समान। एक तीर एक कमान। सभी आदिवासी एक समान। जय विश्व आदिवासी दिवस। निभुबा के। जय आदिवासी दिवस। जय विश्व आदिवासी दिवस। जय आदिवासी दिवस। ओलग्गी मोंजरा जोहार, निमाड़ ओर्मर। जमेरिन ओलग्गी और जय धर्मेस, जमेरिन जोहार।